Nĩtawa Edna Chebet, numĩte ngalĩko sya Mlolongo, na nĩ marketing manager wa sivitalĩ ĩtawa Saint Paul's Community Medical Center, ĩla yĩ Mlolongo phase 3. Okay, wendete na phase 3. Yĩ along Mombasa Road. Kama Mombasa Road, I mean, wendete na Mombasa Road, waumia stage ya ĩtheo, vakuvĩ na hoteli ĩtawa Antenna, walika ũvu ĩndĩ ya ngalĩko ĩsu. Yes. Twambe kwambĩa vaa kĩndũ kĩla kwamba ũnzanĩsye Chebet Kĩkamba, Kĩkamba. Chebet, Kĩkamba. Wakĩmanyĩie va kana wĩkĩte kwĩthĩa ũsomete Kĩkamba kĩndũ kya mbee? Ndisomee Kĩkamba, nĩsyaĩtwe Ũkambanĩ. Okay. Na mũsyai wakwa ũmwe nĩ Mũkamba, nĩtwasya nĩwe ũmbundĩtye Kĩkamba. Okay. Yes. Kũvande nĩwethaa kwa na ũnyakwa? Nyakwa. Nũndũ Kĩkamba ũkĩneena ta wĩ Mũkamba. Ĩĩ. Twelesye mwanango ĩũlũ wa Saint Paul's Medical Center. Na ĩndĩ ũiiti wenyu ũilyĩ ata syĩndũ syonthe? Saint Paul's Medical Center nĩ sivitalĩ yĩkĩaa kũnenga clients maitũ experience nzeo. Yani, ũla tũwĩtaa ĩndĩ ũiiti mũseo. Ũiiti mũseo, ĩĩ. Na twĩthaa twĩ mũtukũ na mũthenya, twĩthaa na 24 hours attention, na twĩ na NHIF, ĩĩ, kwoou nĩtwĩtĩkĩlaa NHIF katika sipitali witũ. Yu no ũka ũkaĩtwa outpatient, wala ũkwĩtwa na kũka na kũsyoka, na wenda no ũke na ũkatha nĩ kũkoma. No, nĩ, no ũtũmĩe NHIF. NHIF card. Okay, ngalĩkonĩ ya services syenu, nĩ services ta syĩkũ ila mwĩthĩaa nasyo nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Saint Paul's Medical Center? Twĩna services twose ta syonthe, nũndũ twĩna emergency services, twĩna outpatient, na twĩkaa surgery, nĩtwĩkaa antenatal clinics sya iveti ila ngito, na no twĩkaa, no twĩsĩasya syana, tũkainenga vaccines, na twĩna lab services. Kwoou woka vu ũiminĩ wa vau, ĩĩ, ndwĩtũmwa vandũ. Okay. Na nĩ mwĩthĩa na nyũmba we, ĩndĩ nĩ mwosaa inpatient ũkasĩkĩthĩa ĩndĩ? Ĩĩ, twĩna wards, twĩna wards sya aka, si separate na sya aũme. Sya aũme. Okay. Sawa sawa, ũsu nĩ etawa Chebet, ũla twĩ nake nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitu FM kuma Saint Paul's Medical Center ĩla yĩ ngalĩko sya Mlolongo. Na ĩndĩ no kwĩthĩa kĩtũtavya ĩngĩ o vala ĩ, nũndũ ve mũndũ ũkũkũlya o ĩngĩ, aya asya ĩ ngalĩko ĩva. Nĩtũkwĩthĩa nĩtĩkwate nake Chebet nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitu FM 92.5. Wĩthĩa wĩkũlya ĩndĩ wũ fulani wĩna ĩkũlyo yote kũla kwĩ Chebet wĩ ngalĩko sya Mlolongo, no tũkũlye, kana ũkũlye ĩkũlyo ya kwĩsĩla 22925, nĩ kenda wĩthĩe nake no kũnenga ũsũngĩo. Nũndũ twĩ nake va nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitu FM. Ndatĩka 24 nĩsyĩmĩlĩte kũtilĩkĩte na mwendo wa saa 5 kũngama. Nyie nĩtawa Johnson wa Kĩũsĩ. Lilikana kana bado nĩna mbesa ngũnengane va silingi ngili siana ta 3000. Na ĩkũlyo yakwa ngũlĩtye, ona yĩ laisi mũno tena sana. Ngũlĩtye kuma A nginya Z, kuma A nginya Z, ve letters wĩsaa kwĩthĩa ĩndĩ yĩ capital na yĩ small ndĩvĩndũkaa. Letter ĩsu o ĩmwe nĩ yĩva? Letter o ĩmwe wĩsĩ nesa kana yĩ capital na yĩ small ndĩvĩndũkaa. Wĩtũma ũsũngĩo waku kwa 21479, 21479. Nũndũ ũnenda kũmantha mũsindi wa mbee, eka ngũnengelete mwĩ ũla ũsĩ kũtũma mĩtũkĩ nĩ kenda mũmantha mũsindi wa mbee. Andĩka V na wĩtũma kwa 21479, kana X na wĩtũma kwa 4, kwa 21479. Na ĩndĩ nĩ kenda wĩthĩe na kũtangasa mũsindi wa mbee wa silingi 3000 ũla wĩmĩtũka kũtũma, ĩndĩ nĩwe ũkwĩsindia mbesa isu, silingi 3000. Tamba ũkwate manithili itatũ na tenda tĩsyoke nĩ kenda wĩthĩe nĩtanenania nake Chebet kuma ĩndĩ sivitalĩnĩ wa Saint Paul's Medical Center.